My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Annou Koze. Ozordi dan stidyo avek nou, nou annan Msye Martin Aglae. Martin, byenveni dan nou progranm. Mersi. Avan nou kontinyen, mon ti a kontan demann zot en pti leskiz pour sa pti retar nou'n gannyen. Parski zot in vwar, i annan 2 semenn nou pa met en nouvo progranm. Sa akoz nou ti pe gannyen de pti problenm teknik. Ki arive, ler nou fotografer in al tir portre Anse Boileau laba, sa bann thugs Anse Boileau in lager, in vin kas nou kamera. Granmersi Msye Robert Nesta ti aranz la kamera dan larme, in kapab aranz nou kamera en pe. La prezan i a pe marse. La prezan nou progranm pour ale. OK, mersi. Pour konmanse, Martin, mon a demann ou, ki mannyer ou ti get involved dan politik? Well, politik li menm, i en keksoz ki mon'n toultan pasyonnen avek. E mon'n grandi li menm dan fanmir politik. Kot mon'n grandi dan fanmir lopozisyon, e mon'n toultan debout ferm lo bann prensip fondamantal ki en parti lopozisyon li menm i anmennen dan en pei. Akoz mon krwar ki nou bezwen lopozisyon, e lopozisyon i enportan dan pei. Politik li menm, mon'n konmanse a laz 15 an. Mon ti ankor pe lekol, e an 2011, mon ti zwenn en nouvo parti politik ki ti ganny formen anba non lopozisyon, PDM li menm, ki son dirizan i Msye David Pierre. OK. So, apre sa, mon'n en kandida dan sa eleksyon, kot mon konteste eleksyon pour La Digue, e mon'n travay tre pros avek lider sa parti li menm. E avan mon kite avek sa parti, mon ti sa enn ki ti organiz e met debout en komite lazenes pour sa parti. Kot mon ti chair sa komite pour apepre 3 semenn, e apre mon ti deside kit sa parti, akoz bann keksoz entern li menm ki'n arive dan parti, ki mon pa dakor, e i napa en prensip lafwa demokrasi pei, ki nou ti pe koz fortman la pandan kanpanny, e i pa'n respekte, li menm lider parti, i pa'n respekte son prensip, e i pa'n konsilte avek nou lo plizyer desizyon ki'n pran. So, sa ki'n fer mon kit parti li menm, e deside zwenn lalyans SNP-UP, e kontiny sa lalit avek lopozisyon li menm. Ya. Ou pe nonm mwan PDM, Martin. Be, dapre ou, kwa PDM? Well, PDM li menm, parey mon'n dir ou pli boner, i en parti ki ti ganny kree anba non lopozisyon. Me kan mwan avek ou nou gete, kan nou koz avek laplipar pep Seselwa, nou kapab vwar ki PDM li menm, i pa en lopozisyon. Sa nou fek vwar li menm apre ki Parti Lepep ti adopte desizyon pour retir 18 Zen konman nou Lazournen Nasyonal. E nou'n war ki son semenn apre, lider PDM, ki lider lopozisyon aktyel dan pei, in anmenn en mosyon anba sa menm prosedir Parti Lepep pour fer krwar ki i anvi Lazournen Nasyonal i ganny respekte pour le 29 Zen. Kan li menm li konn tre byen sa i en keksoz ki SNP in toultan demande dan Lasanble Nasyonal. So, sa i les nou vwar li menm ki PDM i pa vreman en parti lopozisyon pour lepep Seselwa. OK. Sa i lopinyon Martin. E mon lot kestyon, Martin. Nou tou nou konnen, tou dimoun i konnen pour dir Martin Aglae, i en boug ki koz bokou parey mwan menm, e i en viktim sa gouvernman. Dernyerman, Martin in spend li 4 mwan, si mon pa tronpe. 4 mwan, wi. 4 mwan dan prizon. E eski ou kapab rakont nou en pe akoz, rakont nou ou zistwar en pe dan zafer al prizon? Wi. Li menm, tou sa la in konmanse apre ki mon ti kit PDM. Mon'n vwar mon pe fer fas avek plizyer ka lapolis, kot mon'n ganny arete a plizyer repriz. Me sa pa'n zanmen anpes mwan krwar dan mon prensip fondamantal avek en lopozisyon. Tou dernyerman, mon'n ganny arete plizyer fwa, parey mon'n dir, e i annan menm ka kot lapolis in vin fouy kot mwan, e ziska ozordi, annan telefonn, bann keksoz personnel pour mwan li menm ki zot in sezi, e zot pa ankor rann mwan. So, zot in kondann mwan 6 mwan an Fevriye sa lannen, pour en case ki ti devan Lakour Mazistra, devan Senior Magistrate Court, e Madanm Govinden, as Senior Mazistra, in kondann mwan. E in kondann mwan on the ground ki mon'n fizikman bles en zonm Baie Lazare, kot lanket li menm in demontre ki mwan ki ti ganny blese. Mwan ki ti ganny blese, mwan ki ti viktim dan sa lensidan, e in deside pour kondann mwan dan sa ground. So, se sa rezon ki ou war zot in donn mwan 4 mwan prizon e en lamann 25,000 roupi ki zot in demann mwan pour pey lakour dan dele letan 6 mwan. E sa mon pe fer rapel kont sa. OK. Martin, nou konnen, ou konn sa byen, e tou bann dimoun ki pe get sa progranm, i konn sa byen, ki Sesel napa lazistis. Napa lazistis ditou, ditou. Be, ou ka rakont mwan en pe dan prizon. Dapre konpran, dan prizon, zot dir annan bann dimoun ki annan akse ek bann keksoz deor, enn de bann zistwar. Eski ou'n ganny okenn sa bann leksperyans koumsa? Wi, i en keksoz ki reel. Personnelman, mwan, mon ti annan akse avek deor. Me sa i arive pa par prizonnyen li menm. Prizonnyen i dan prizon. Prizonnyen napa telefonn dan prizon. So, pour telefonn ariv kot prizonnyen, i bezwen annan gard ki anmenn telefonn. So, mwan, mon annan en bann dimoun ki ti annan akse avek deor, kot a plizyer fwa mon'n menm annan akse avek mon account lo Facebook, kot mon'n poste de trwa keksoz. Sa i an relasyon akoz sa ki ti pe arive dan prizon li menm, ti enportan pour lepep Seselwa konnen kwa ki annan dan prizon, ki mannyer sitiasyon prizon i ete, akoz kan SBC li menm i pas bann reportaz, zot donn ou lenpresyon ki tou keksoz i an fler. Me kan ou laba, ou kapab vwar pour ou menm vreman kwa ki pe arive e kwa sa vre sitiasyon dan prizon li menm. Savedir ki Msye Morgan i rakont nou lo televizyon toulezour, i pa le... I souvandfwa pa le ka. I fek fer en reportaz lo Marie-Louise e i tou lekontrer sa ki prizonnyen li menm sorti Marie-Louise i dir. Mwan, mon ganny akse koz ek de trwa prizonnyen sorti Marie-Louise e tou sa ki Nasyon in pibliye, tou sa ki SBC in dir totalman pa parey sitiasyon i ete Marie-Louise an se moman. We, nou konnen Msye Morgan i en pe ekonomik, very, very ekonomik avek son laverite li. Pour kontinyen, eski ou krwar ki nou Prezidan i annan en leker pour tou Seselwa parey i dir, dapre lafason ki ou ganny trete konman en sitwayen dan lasosyete? Wi, me sa, anefe, sa, John, ou ava dakor avek mwan ki sa i en keksoz ki zis bann dimoun ki siport son parti, son prensip ki pou aksepte. Be kan ou pou ekout zorey lavwa popilasyon pou konnen ki i pa sa ki annan vreman pour Sesel. Akoz si ti annan leker pour Seselwa, nou ti ava tann en pli bon diskour pour nou dernyen lafet nasyonal ki nou fek fini selebre. Alors, son diskour pa'n vreman donn nou okenn, konman personnelman, konman en zenn, mon pa'n war nanryen ki son diskour in anmennen. OK. Be, dernyen kestyon, Martin, akoz ou konnen nou letan i en pti pe limite, en. Eski ou pou met politik de kote akoz sa bann zafer ki ou'n go through lately, oswa? Non, non, i donn mwan plis, o kontrer, i donn mwan plis determinasyon pour kontinyen, i donn mwan plis determinasyon pour fight pour en vre lademokrasi dan pei. E mesaz ki mon anvi pas avek gouvernman, se ki mon pa pou zanmen les tonbe. Mon pou debout for lo mon prensip e mon pou kontinyelman travay pour lademokrasi avek en parti lopozisyon. Napa nanryen ki kapab fer mwan arete e zot pa pou zanmen e zanmen kapab met mwan ater, unless ki zot deside fer touy mwan parey i toultan le ka dan pei. OK. Se en bon desizyon pour pran, Martin. E mon ti a konsey tou Seselwa osi pour pran sa konsey Martin. Get mannyer tou sa bann keksoz, sa bann ordeal in go through dan son lavi, tou sa bann problenm in pas atraver, e i dir ou i pa pou arete. E si nou arete, sa ki gouvernman Parti Lepep i kontan. Nou arete, nou les li. Annou nou tou leve, annou rod nou drwa. OK? La nou'n tann Martin, nou devret pran legzanp avek sa zennonm. OK? Mon a dir zot mersi bokou pour swiv nou progranm e gard randevou pour en lot progranm semenn prosenn. Mersi. Mersi. Our freedom of speech is freedom of death. We got to fight the powers that be. Fight the power. Fight the power. Fight the power. Fight the power.